So, cuspair mu dheireadh againn, no cuspair an latha an-diugh, co-dhiù. Chan e, chan eil fhios agam an e saoghal leasachadh na Gàidhlig a bu chòir dhomh a chur air, no dìreach saoghal nam buidhnean Gàidhlig, no. Really, an t-àite a th' aig a' Ghàidhlig ann an inntinn nan daoine, mar gum biodh. Uill, tha e uabhasach fhèin doirbh, a Ghòrdain, faighinn a-steach do dh'inntinn duine eile. Seadh. Chan eil uinneag ann an ceann claiginn sam bith a chunnaic mise. Seadh. Bidh mi a' feuchainn, bidh mi a' dèanamh tomhas an-dràsta 's a-rithist an saoghal fhaicinn tro shùilean caractaran eile. Ach, air mo shon-sa, eadar an dà shùil a tha seo, chan eil, chan eil gnothaichean ro ghealltanach idir. Tha seo cho sìmplidh 's cho gòrach ga ràdh. Bidh saoghal ag atharrachadh gun sgur. Seadh. Agus 's ann a dh'fheumas sinne atharrachadh còmhla riutha. Agus an saoghal a bh' agamsa anns na leth-cheudan, no an dèidh a' chogaidh ann am Beinn na Faoghla, dh'fhalbh sin, thàinig seo. Seadh. Agus bidh fhios agad fhèin nas fheàrr, cia mheud taigh a ràinig sibh anns an robh daoine a' bruidhinn Gàidhlig. Bidh sinn fortanach ma bha an dàrna leth dhiubh. Seadh. Agus chan eil mise ro dhòchasach idir gun leudaich sin, seadh, gu ìre sam bith. Ach, nach eil e neònach, 's dòcha beag air bheag, tha sluagh a' gabhail a-staigh nach e droch rud a th' ann a bhith dà-chànanach. Seadh. Beag air bheag, tha mar gum biodh deòir a' tighinn a-nuas an-dràsta 's a-rithist agus a' toirt nan cuimhne, tha barrachd seans aig a' chloinn agad ma tha dà chànan aca na mura h-eil aca ach Beurla. Seadh. Agus 's dòcha gu bheil sin a' brosnachadh phàrantan gu bhith ga bruidhinn ris a' chloinn. Seadh. Ach mar a thuirt mi, chan eil fhios agam an ann an-dè no a' bhòn-dè, tha feadhainn dha na pàrantan, gu h-àraid an fheadhainn nach d' fhuair foghlam ro àrd, dhan bheachd gur e zero sum game a th' ann. Seadh. Mar as motha a th' agad de Ghàidhlig, 's ann nas lugha a bhios agad de Bheurla. O mo chreach-sa thàinig, feumaidh sinn, feumaidh sinn brosnachadh Alasdair gu bhith bruidhinn Beurla. Seadh. Oir tha barrachd seans aige airson job fhaighinn. Tha tòrr dha na pàrantan mar sin. Agus, rud nach gabh atharrachadh, chan eil atharrach air, tha uiread de chlann Gallta a-nis a' dol chun na sgoileadh. Agus tha e uabhasach doirbh dha na indigenous, dhan an fheadhainn aig a bheil Gàidhlig a' dol aig an taigh, seadh, a bhith a' bruidhinn Gàidhlig a-muigh aig a' phlay, ma tha a' chlann a tha siud a' bruidhinn Beurla. Seadh, seadh. So mar sin. Bha an trioblaid sin agaibh fiù 's air ais anns na fifties ann an Glaschu, bha sibh ag ràdh. Bha, bha, ach bha mar gum biodh loidhnichean ann, 's bha crìochan ann. Seadh. Chan eil fhios agam dè mar a thog sinn na riaghailtean sin. Ach bha fhios againn, ma bha thu a' bruidhinn ris an fhear ud, gille aig Màiri Fhraochain, dh'fhaodadh tu Gàidhlig a bhruidhinn ris. Ma bha thu a' bruidhinn ri Francis Aloysius Carabine, Beurla. Seadh. Ma bha thu a' bruidhinn ri Miss Condy, teacher anns an sgoil, Beurla le, caran diofraichte. Seadh. So mar sin, bha na riaghailtean soilleir an uair sin. An-diugh, chan eil fhios agam, mar gum biodh ola is uisge. Seo rud a tha a' cur iongnadh ormsa nuair a chluinneas mi daoine òga an seo ga bruidhinn. Nuair a thàinig mi a-rithist mu Thrianaid, tha fhios agam, ma bhruidhneas mi ri duine sam bith, Raghnaid, Marion Ann, 's ann à, tha mi a' smaoineachadh, Cnoc Cuidhein a tha i siud. An fheadhainn a tha rud beag nas sine na 40 bliadhna, chan eil teagamh ann, faodaidh tu bruidhinn riutha ann an Gàidhlig. Staff a tha nas òige na sin, tha e caran cugallach. 'S dòcha gum freagair iad thu, you know, canaidh iad, "Hello, a Thormoid, ciamar a tha thu an-diugh?" Canaidh tu rudeigin gòrach mar, "Oh, chan eil guth ri ràdh, tha i fuar a-muigh." Fhios agad gu bheil iad ga thuigsinn. Ach tha mise a' faighinn vibe nach eil iad cho cofhurtail a' bruidhinn Gàidhlig. Agus cho luath 's a gheibh iad an cothrom, tha iad a' tionndadh gu Beurla. Ach 's ann mar sin a tha ann an Roinn na Gàidhlig shìos an Glaschu, Pacific Quay. Ma bhruidhneas tu ri duine sam bith a tha ag obair aig a bheil cùmhnant bhon BhBC, neo-ar-thaing fileanta, "Hello, Ghòrdain, nach tu a tha a' coimhead math, nach fhada on uair sin, ghille! Dè bha an sin? Now, what were we talking about? Your proposal about a Creative Lego programme." Tha iad nas cofhurtail a' bruidhinn Beurla. Agus tha sin nàdarrach. 'S ann am Beurla a tha iad a' bruidhinn nam measg fhèin a-nis. Uabhasach doirbh. Chan eil mi airson a bhith dubhach, brònach an-diugh air an latha mu dheireadh. Ach chan eil fhios agam dè ghabhas dèanamh a bhith brosnachadh phàrantan aig a bheil Gàidhlig gu bhith ga bruidhinn ris a' chloinn aca. Seadh, seadh, seadh. Dèanamh rudeigin comparative a-rithist, mar gum biodh. Aig an àm a bha sin ann an Glaschu, bha sibh ag ràdh gun robh na pàrantan aig an àm sin, mar a bha iadsan a' faicinn an t-saoghail, bha iadsan airson gum biodh an cuid chloinne ag ionnsachadh Beurla. O, bha? Bha. Bha mi dìreach a' wonderigeadh an robh for aca mu dheidhinn dè bhiodh sin a' ciallachadh dhan a' Ghàidhlig. No an robh iad a' smaoineachadh, "Uill, chan eil cothrom againn air, feumaidh sinn sin a dhèanamh." Uill, an robh daoine ann a bha a' faicinn gun robh cunnart ann, no an robh iad ga fhaicinn mar chunnart nach biodh daoine a' bruidhinn Gàidhlig? Gàidhlig, cha robh, cha robh iad ga fhaicinn idir. Bha iad na bu ghlice na pàrantan an latha an-diugh. Bha fhios aca, an rud a b' fheàrr a dhèanadh iad, iad fhèin agus a' chlann, Beurla ionnsachadh sa bhad. Oir bha aca ri beò-shlàint a dhèanamh. Agus bha iad a' tuigsinn, "Beurla, beò-shlàint, right, okay." Ach, am broinn an taighe, cha robh dad ceàrr a bhith a' bruidhinn Gàidhlig. Feadhainn dha na teaghlaichean, chanainn-sa gun robh muinntir a' Chinn a Deas agus muinntir Bharraigh, bha iadsan na b' fheàrr gu bhith a' glèidheil na Gàidhlig. Ach bha iad math ann an Uibhist cuideachd, Uibhist a Tuath, in fact, bha cuimhne agamsa, cuine bha seo? Nuair a bha mi san oilthigh, bha mise dhen bheachd gur e Gàidhlig a b' fheàrr a chuala mi eadar mo dhà chluas, Gàidhlig a' Chinn a Tuath. Agus tha cuimhne agam a bhith ag ràdh ri daoine, "Thig crìoch air an t-saoghal, agus bidh muinntir Ghriomasaigh, bidh iadsan a' bruidhinn Gàidhlig." Chan eil fhios agam, bha mi ceàrr. Ach 's e an rud a bha mi a' feuchainn ri ràdh, anns na 50an ann an Glaschu, bha pàrantan Gàidhealach, eileanaich, bha iad a' tuigsinn an rud a b' fheàrr a dhèanadh iad, Beurla ionnsachadh sa bhad. Sure. Aha. Ach cha robh sin a' cur bac air Gàidhlig am broinn an taighe. Agus bha e cho nàdarra dhaibh, bha iad ag ràdh, "Ionnsaichidh sinn Beurla, feumaidh sinn, oir tha Alasdair againn airson a bhith na phoileas nuair a dh'fhàsas e an àird. Feumaidh e beagan Beurla a bhith aige. Ach a-staigh an seo, tha e nas cofhurtail a bhith a' bruidhinn Gàidhlig." Seadh. Ach, air an taobh a-muigh cuideachd, bha taic ann gu ìre, bha Comann Uibhist is Bharraigh ann, bha Comann Leòdhais 's na Hearadh ann, agus aig ìre nàiseanta bha an Comann Gàidhealach ann, so bhiodh am Mòd ann gach bliadhna is rudan mar sin, so bhiodh cùisean ann airson a bhith cleachdadh Gàidhlig. O bha, bha, agus Là na Sàbaid bha agamsa ri dhol gu dà sheirbheis. Seirbheis ann am Beurla anns a' mhadainn, agus seirbheis Gàidhlig air an oidhche aig sia uairean. Agus feumaidh mi aideachadh, cha robh cus agam mu dheidhinn Là na Sàbaid ann. Ach coltach ris na gillean eile a bha a' dol còmhla rium dhan Sgoil Shàbaid. Ach seo an rud, cha robh na pàrantan anns na leth-cheudan, na h-eileanaich aig an robh Gàidhlig, cha robh iad a' saoilsinn gur e droch rud a bhiodh ann a bhith ga cleachdadh am broinn an taighe, agus a-muigh còmhla ri feadhainn a b' aithne dhaibh. Aig an drochaid. Aig an drochaid. Ach cùl an inntinn bha iad ag ràdh, 's fheàrr dhuinn Beurla tha seo ionnsachadh gu ceart agus gu clever. Air neo chan fhaigh sinn obair. Agus sin an rud a bha iad a' dèanamh. M' athair fhèin, tha mi air mo mhaslachadh an-diugh nuair a chì mi an làmh-sgrìobhaidh aige. Agus an robh e a' dèanamh seo nuair a bha e aig muir, ach dh'ionnsaich e fhèin mar a sgrìobhadh e ann am Beurla. Agus bha e math air, bha e uabhasach math air. So, tha mi a' smaoineachadh gur e siud, nam bu mhì rìgh an t-saoghail, sin mo chomhairle do phàrantan. Dallaibh oirbh a' brosnachadh na cloinne gu bhith bruidhinn Beurla, oir an-dràsta, airson greis, airson, cò aige tha fios, 100 bliadhna gu leth a tha romhainn, bidh Beurla gu math cudromach anns an t-saoghal. Ach mar a bha mi, chan ann ri fealla-dhà a bha mi, thuirt mi, 's dòcha gur e a b' fheàrr dhut Hindi no Mandarin ionnsachadh. Co-dhiù tha Beurla, bidh e feumail airson 100 bliadhna gu leth a tha romhainn. So, nam bithinn-sa a' ruith an t-saoghail, bhithinn-sa ag ràdh ris na pàrantan anns na h-eileanan, cho luath 's as urrainn dhuibh, ionnsaich Beurla, agus ionnsaich Beurla cheart. Chan eil sinn airson an text speak a tha seo. Ionnsaich na riaghailtean co-cheangailte ri Beurla, agus mas urrainn dhut, bi ga bruidhinn mar duine nàdarra, cha leig thu leas a bhith RP, ach dìreach los gun tuig cuideigin ann an Astràilia no New Zealand thu. Ach aig an aon àm, a chàirdean, na dìochuimhnichibh, na dìochuimhnichibh a' Ghàidhlig. Tha cothroman ann, broinn an taighe, timcheall air a' chagailt, a-muigh aig cèilidhean, anns an eaglais, tha tòrr chothroman ann gu bhith bruidhinn Gàidhlig, so na cuiribh ur cùl ri Gàidhlig idir, dèan an dà chuid. Sin mo chomhairle. Seadh, seadh, seadh. Deagh chomhairle, chanainn fhèin. Chanainn-sa. Nach eil e neònach a-nis, leugh mi rudeigin, a Ghòrdain, às an Òlaind. Fhios agad, an fheadhainn, na h-immigrants a tha seo, Syrians is Afghans is a h-uile sian. Well, cha chreid mi gun tug iad a-staigh uiread 's a thug a' Ghearmailt a-staigh. Chan eil ann ach dùthaich bheag. 'S e a tha an luchd-riaghlaidh ag ràdh ris na h-immigrants a tha siud, ionnsaichibh, ionnsaichibh a' chainnt againne an toiseach cho luath 's as urrainn dhut. Air neo bidh sibh air leth, bidh sibh ann an ghetto fad ur beatha. Ionnsaich Duitseach. Ach aig an aon àm, cùm grèim teann air a' chainnt agaibh fhèin. Seadh, seadh. Tha sin ciallach. Yeah, well, sin an obair a bh' agam fhèin ann am Birmingham. Yeah. As dèidh dhomh ceumnachadh. Well, bha mi poille, bha mi ann an Japan, teagasg Beurla. 'S an uair sin thàinig mi air ais agus bha mi ag obair ann an Industrial Language Training fad ceithir no còig bliadhna ann am Birmingham. Agus so 's e na Pakistanis, na Bangladeshis, na h-Innseanaich a bha ag obair anns na foundries agus rud mar sin. Agus an obair a bh' agamsa, 's e a bhith a' toirt Beurla dhaibh. Ach aig an aon àm agus a bha sinn ag ràdh, "Tha còir agaibh Beurla ionnsachadh, chan eil sin a' ciallachadh nach bu chòir dhuibh an cànan agaibh fhèin a chumail a' dol." So sin agaibh mise ag innse dha na h-Innseanaich gun robh còir acasan an cainnt mhàthaireil a chumail a' dol, ged nach robh cànan mo mhàthar agam fhèin. So, 's ann mar sin a thòisich mi fhèin air Gàidhlig ionnsachadh. Ah, well, nach eil e neònach, ach chanainn-sa gur e deagh chomhairle a tha siud. Feuch, chionn 's gur ann san rìoghachd-sa a tha thu a' fuireach, feumaidh tu cainnt an t-sluaigh ionnsachadh, mar as luaithe 's ann as fheàrr, ach chan eil sin a' ciallachadh gu bheil thu a' trèigsinn na Gàidhlig no a' chànan agaibh fhèin. Feumaidh sibh siud a chumail a' dol. Agus nam bharail-sa, agus cha tàinig an reusan thugam fhathast son m' inntinn atharrachdainn, tha mi a' smaoineachadh nach e droch rud a th' ann dà chànan aig a' char as lugha a bhith agad. 'S dòcha gum biodh e na b' fheàrr trì no ceithir no còig, ach tha mi a' smaointinn gu bheil dà math gu leòr dhòmhsa. Thoradh, well, chan eil agad ach coimhead air mac Mhàiri Chaluim, 's e am bumalair anns na Stàitean Aonaichte, Donald Trump. Nis, 's cinnteach gum faigh e an nomination son na Republicans, ach nuair a bhios tu a' coimhead air na daoine, aithnichidh tu, well, 's e mo bheachd-sa, nuair a bhios mi a' coimhead air na daoine 's iad a' crathadh bratach "The Donald's the man". Aithnichidh tu gu bheil iad, chan e dìreach gu bheil iad aineolach, ach gu bheil iad air leth, agus 's e as coireach, chan eil aca ach aon chànan. Tha sin gam fàgail mar gum biodh ann an ghetto Beurla. Agus tòrr dhen fheadhainn airson Dòmhnall còir, 's ann mar sin a tha iad. Iad gu h-ìseal measg an t-sluaigh, tha an caothach orra, tha iad a' faicinn gu bheil an obair a' falbh gu ruige Mexico, agus air feadh an t-saoghail, globalisation, liberal capitalism. Tha sin gam fàgail fiadhaich, agus tha iad a' smaointinn mac Mhàiri Chaluim, ar taing, gur esan an slànaighear. Ach a' coimhead orra nam bharail-sa, chanainn-sa, bha iad air a bhith na b' fheàrr nan robh iad air an togail ann an California a Deas no Florida no Texas even. Agus Spàinntis a bhith aca cuideachd, cha bhiodh iad cho fiadhaich. So tha cunnart ann a bhith dèiligeadh le aon chànan a-mhàin. Tha e gad fhàgail, tha thu nas buailtiche a bhith fiadhaich agus a bhith air do dhalladh air an dealbh as fharsaing. Ach ma tha cànan eile agad, tha an saoghal a' sìor leudachadh a-muigh agus faodaidh tu roghainn a dhèanamh, faodaidh tu deagh thaghadh a dhèanamh. Chunnaic mi litir sa phàipear, mar as trice, nuair a bhios daoine a' bruidhinn mu dheidhinn na daoine a tha a' tighinn a-staigh dhan dùthaich, tha iad ag ràdh, "Well, feumaidh iad Beurla ionnsachadh." Sin an aon rud a dh'fheumas iad a dhèanamh, sin an rud as cudromaiche. Ach an litir a bha seo, 's ann mu dheidhinn immigrants a bha e, agus an rud a bha an duine seo ag ràdh, "It's not fair. These people, they've got two languages, because they learn English as well. So they've got an advantage over us." Tough, tough. Sin an rud a th' ann mu dheidhinn a' Bheurla, ann an dòigh, 's e double-edged sword a th' ann. Ma chaidh do thogail leis a' Bheurla, tha e doirbh dhut cànan eile. Ò, tha, tha fhios agam air sin. Agus tha an aon rud ann an Ameireagaidh. Tha iadsan, 's dòcha, tha iadsan nas miosa na sinne. Ach na Sasannaich gu h-àraid, chan ionnsaich iad cànan sam bith eile. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil iad neo-chinnteach asta fhèin. Agus ma tha thu neo-chinnteach, tha thu a' greimeachadh de rud àraid, agus na Sasannaich, na imperialists agus an fheadhainn tha fhathast a' bruidhinn mu dheidhinn gum bitheamaid na b' fheàrr taobh a-muigh den Eòrpa. Tha iadsan, tha iad a' beirsinn de bheachd-smuain, "Uill, tha sinne nas fheàrr na duine sam bith eile, agus seall an eachdraidh a th' againn, Agincourt, Waterloo, nach math a rinn sinn." Saoilidh mise gu bheil daoine a tha cho dèidheil air Beurla, gu bheil iad neo-chinnteach. 'S e rudeigin ris a ghreimich iad, agus tha e doirbh a ràdh, tha e doirbh a dhol às àicheadh, 's e cànan gu math cudromach a th' ann an-diugh, gun teagamh. Tha e shuas an sin còmhla ri Spàinntis, 's dòcha Portuguese, chan eil fhios agam mu dheidhinn Brazil, ach co-dhiù. Mar a bha mi ag ràdh an-dè 's a' bhòn-dè, cùm do shùil air taobh an ear, Hindi agus Mandarin. Sin na rudan a tha a' dol a chunntas ann an ùine nach bi fada. Ach na daoine a bha ag ràdh, "That's not fair, tha dà chànan aca," it's your problem. Chan eil atharrachadh air sin. So, tha iadsan a' smaointinn gu bheil iad, gu bheil rudeigin a dhìth nam beatha. Chan eil aca ach Beurla. Thaobh na Gàidhlig a tha, a' feuchainn ann ag ràdh, "Tha dà-chànanas ceart gu leòr, ach an e dà-chànanas dha-rìreabh a th' ann mas e dìreach na Gàidheil fhèin a tha ag ionnsachadh dà chànan?" 'S ann mar sin a bha mise a' smaointinn, uair gu robh saoghal. Bha mi ag ràdh, 's dòcha dìreach na Gàidheil fhèin. Dè, bheil àite ann do dhaoine mar thu fhèin, a rinn ionnsachadh? Agus bha mi ag ràdh, even chun an latha an-diugh, aithnichidh mi an fheadhainn a dh'ionnsaich a' Ghàidhlig agus an fheadhainn a fhuair i aig glùn am màthar. Tha diofar ann, tha diofar ann, agus, ach 's fheàrr dhomh sgur a smaoineachadh mar sin. Stòiridh bheag agam dhut. Anns a' bhliadhna 61, bha mi dìreach cuidhteas an oilthigh, agus samhradh a bha seo, bha driving licence, bha cead driving agam, agus fhuair mi càr beag, van a bh' ann, Austin van, ann am Port Rìgh agus chaidh mi suas gu Stafainn, far an robh Colaiste na Pìobaireachd a' glèidheil campa samhraidh. Agus bha job agam mar junior instructor. Cha robh ann ach dìreach leisgeul airson smùid a ghabhail a h-uile h-oidhche. Chòrd e rium uabhasach math. 'S an fheadhainn a bha na luchd-ionnsachaidh, nam measg bha fear de mhuinntir Bheàrnaraigh, fear Dr John MacAskill, tha e marbh an-diugh, John, 's bha fear eile ann, Robin Bennett. Tha esan sna Hearadh fhathast. Rinn e glè mhath. Ach nam measg, bha fear uabhasach inntinneach, 's e George Hertz an t-ainm a bh' air. Agus abair eachdraidh a bh' aigesan. Bha a mhàthair à Czechoslovakia, no cha b' ann, bha i à Ruisia, agus bha athair às Vienna, agus 's e Iùdhaich a bh' annta, teaghlach Iùdhach. Agus timcheall air 36, dìreach nuair a bha Hitler a' feuchainn ri Sudetenland, theich iad a-mach às Austria agus chaidh iad gu ruige Oxford. Goirid às dèidh siud, ghluais am bodach, tha mi a' smaoineachadh gur e lecturer air choireigin a bha sa bhodach, ghluais iad gu Chicago. So, Seòras, nuair a bha e a' bruidhinn Beurla, bha sinn a' smaoineachadh gur e gangster a bh' ann. "Hey, man, how you doing? Listen, what is this thing, this throw on D?" Agus, co-dhiù, fhuair sinn a-mach, 's e duine sgràthail fhèin tapaidh a bh' ann. Tha mi a' smaointinn gun robh trì, bha doctorate, bha dà dhoctorate aige, agus an obair a bh' aige, bheil fhios agad, na glainneachan plastic a chì thu air feadh an àite. 'S e companaidh dha robh esan ag obair a bha a' dèanamh sin, às an Fhraing. Agus bha esan os cionn na Roinn Eòrpa, CEO of this, chan eil cuimhne agam air a' chompanaidh. Ach bha iad mòr, mòr, air feadh an t-saoghail. Bha iad às an Roinn Eòrpa, bha iad ann an Ameireagaidh a Tuath, agus bha e cho beairteach, bha Seòras. Ach an rud mu dheidhinn, bha e cho fileanta anns na cànain. Thoradh, bha e neònach, nuair a bhiodh aige ri cunntas, bhiodh e ga dhèanamh anns a' Ghearmailtis. Mar sin a bha e ga dhèanamh. Thogadh e fòn agus bhruidhneadh e ann an Suainis agus an uair sin ann am Fraingis. So, nuair a chuireadh e sìos am fòn, "Now, what were we talking about, guys? Yeah, we're talking about this Gaelic." Agus bhruidhneadh e mu Ghàidhlig agus 's e thuirt e, "Well, Norm, you've been broadcasting in Gaelic?" I said, "Oh, yeah, I've done a few wee interviews and I'm pretty good, you know." Ars esan, "Well, man, you won't have real Gaelic revival until somebody like me, who talks like me, is reading the news in Gaelic." Ars mise, "Cil-onaidh." 'S dòcha gu bheil e ceart. 'S dòcha gu bheil e ceart. Feumaidh sinn aideachadh gu bheil àite ann dhan fheadhainn, dhan luchd-ionnsachaidh. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil àite, tha feadhainn dhe na daoine a chì mi air sgàthan an television, 's e ionnsachadh a rinn iad. So, bha Seòras Hertz, an t-Iùdhach, bha e ceart. Bha Tormod còir, bha e ceàrr. Bha mise a' smaointinn, nam biodh tu airson a bhith nad chraoladair, dh'fheumadh tu bhith bruidhinn Gàidhlig mar a bha, dè chanas tu, fear a bhàsaich am bliadhna, Màrtainn Dòmhnallach. Bha deagh Ghàidhlig aig Màrtainn. Gàidhlig. Air neo feumaidh tu bhith ga bruidhinn mar Seonaidh Ailig Mac a' Phearsain, à Taigh a' Gheàrraidh, Uibhist a Tuath, no Niall Friseal. Sin na daoine a chuir Fred MacAulay air fhastadh timcheall air, is bha iad math. Agus bha mise dhen bheachd an uair ud, mura biodh tu cho fileanta ris na h-uaislean a tha siud, cha bhiodh cothrom agad gnothach a ghabhail ri saoghal na Gàidhlig. Ach tha diofar ann, ge-tà, mar a thuirt sibh, agus dè mu dheidhinn blas? Uill, blas an toiseach, bha sin na dhragh dhomh. Bha sin na dhragh dhomh. A' chiad triop a chuala mi Gàidhlig, Gàidhlig Ghlaschu, "Ciamar a tha, a bhalaich? A bheil thu alright an-diugh?" Bha sin na rud beag de dhragh dhomh. Chan eil an-diugh, chan eil an-diugh. Tha mise a' coimhead air blas dìreach mar dhath nan sùilean aig daoine. Feadhainn dhiubh tha iad donn, feadhainn dhiubh tha iad liath, feadhainn dhiubh tha iad gorm. Chan eil e really gu diofar, fhad 's a nì mi a-mach dè tha iad ag ràdh. Nis, tha cunnart ann le luchd-ionnsachaidh. Agus tha mise ga fhaighinn cuideachd leis an Eadailtis an-dràsta. A' feuchainn ri bhith fileanta, daoine mar a tha mise, cil-onaidh, is mar a tha mise a' feuchainn ri Eadailtis a bhruidhinn, tha mi a' bruidhinn ro chlever. Agus, mas fhìor, tha mi a' toirt seòrsa de chreideis gu bheil mi cho fileanta. Agus cuiridh mi geall nach tuig na h-Eadailtich mi. Tha mi a' bruidhinn ro luath. Agus an fheadhainn a dh'ionnsaich Gàidhlig, feadhainn dhiubh, pàirt dhiubh, tha iad a' bruidhinn ro luath. Agus tha iad a' smaointinn, uill, ma bhruidhneas mi luath, bidh daoine a' smaointinn gu bheil mi cho fileanta. Chan e an aon rud a th' ann fileanta agus cabhag. So mar sin, ma tha iad, nis tha nighean òg ann, boireannach òg, tha i math gu bruidhinn. Cluinnidh mi i ann am Beurla 's ann an Gàidhlig. Tè Dhòmhnallach, cha chreid mi nach ann à Inbhir Nis a tha i. Ach 's e ionnsachadh a rinn i, 's bidh i a' bruidhinn mun t-sìde, mun aimsir. Kirsty MacDonald an t-ainm oirre. Nis, tha ise math, nuair a bhios i a' bruidhinn Gàidhlig, tha i ga ghabhail air a socair, agus tuigidh tu a h-uile facal a tha i ag ràdh. When she's reading the weather forecast in English, again the same deliberate tones, and tuigidh an t-amadan as motha a th' ann dè, cò air a tha i a-mach. So, feumaidh an aire a thoirt ma tha thu ag ionnsachadh cainnt mar sin gun a bhith a' feuchainn ri bhith cool dude agus a' bruidhinn cho cabhagach. Seadh, seadh. Agus chan eil fhios agam a bheil mòran ri ràdh, 's dòcha nach eil. Dè mu dheidhinn na buidhnean ùra, ma-thà? Bha an Comann ann bho thùs, ach an uair sin thàinig Comann na Gàidhlig, Comann an Luchd-Ionnsachaidh, Comhairle nan Sgoiltean Àraich, Comann nam Pàrant, agus mar sin air adhart, anns na 80s agus na 90s. A bheil iadsan air diofar a dhèanamh? A dh'innse na fìrinn, Ghòrdain, chan aithne dhomh dad mu dheidhinn na comainn ùra seo. Bha thu ceart, bha an Comann Gàidhealach ann nam latha-sa, agus am fear a b' àirde dhiubh ann an sin, 's e fear Leòdhasach, Thomson a bh' air. Bha e na mhaighstir-sgoile san Òban, duine beag tapaidh. Agus an rùnaire, 's e Hearach a bh' ann, agus bha e sa cho-thional againne ann an St Columba's, Copland Road. Bhiodh e a' preseantadh ann an sin. Calum MacLeòid, an t-ainm a bh' air. B' aithne dhomh an fheadhainn a bha siud. Ach cha robh an Comann, uill, cha robh e a' tighinn a-staigh dham bheatha-sa ach uair sa bhliadhna, nuair a bha am Mòd Rìoghail ann. Bha ùidh aig a h-uile duine ann an sin, dhe na Gàidheil. Ach a thaobh Comann na Gàidhlig agus na buidhnean eile air an tug thu iomradh, chan aithne dhomh sìon mun deidhinn. Chan eil fhios agam a bheil iad a' dèanamh feum no, cùl m' inntinn, 's dòcha gum bi feadhainn a' cantail, o uill, tha iad math gu leòr dha na daoine a tha nam buill dhe na comainn sin, ach air feadh an t-sluaigh, cò aige tha fios? 'S dòcha gu bheil thu fhèin a' dèanamh tomhas an-dràsta. Tha thu a' faighinn a-mach dè cho èifeachdach 's a tha iad, ach chan eil fhios agam an-dràsta a bheil iad gu feum gus nach eil. So, aig ìre na coimhearsnachd, mar gum biodh. Chan eil fhios agam a bheil iad a' dèanamh dragh do dhuine sam bith eile. Chan eil fhios agam a bheil. 'S dòcha gur e deagh chomharra a tha sin, chan eil fhios agam. 'S dòcha, chan eil fhios agam. An e sin dìreach, airson a' Ghàidhlig a dhèanamh nas beothail, agus gum biodh barrachd tarraing ann do dhaoine airson a bhith ga h-ionnsachadh. Nis, tha tòrr ga h-ionnsachadh o chionn tha iad a' faicinn cànan mar phàirt dhen identity aca. Agus tha iad a' smaointinn, uill, chan eil mi ro thoilichte mar a tha mi an-dràsta, ag obair ann an, coma dè an obair agad, ach ag obair ann an sgoil no ag obair ann an call centre. Chan eil mi air mo dhòigh idir. 'S an uair sin, dìreach latha brèagha air choreigin, gheibh iad a-mach mu dheidhinn Gàidhlig. Agus tha feadhainn dhiubh air an tarraing gu Gàidhlig, o chionn tha cothrom ann a bhith nad dhuine eile. Agus tha iad ga h-ionnsachadh, ach chan eil, mar gum biodh, cultar aca. Tha dìreach na faclan aca, mar a tha mise le Eadailtis. Bidh na faclan agam, neo-ar-thaing tha mi math gu actadh, 's bidh mi ag ràdh, "Scusami, signorina, vorrei mangiare." Tha mi cho cinnteach às a' mhìneachadh, cha bhi mi nam Eadailteach gu bràth. Chan eil mi ag iarraidh a bhith. 'S e dìreach, bha mise riamh a' coimhead air cànanan mar ionnsramaid far am faigheadh tu eòlas air daoine eile. Sin uile. Sin uile. Ach feumaidh tu an aire a thoirt, an fheadhainn a tha a' tighinn a-staigh gu saoghal na Gàidhlig, tha tòrr dhiubh, chan eil iad mar gum biodh nan seasamh air cloich, air glugaman. Chan eil iad stèidhte ann. Tha feadhainn eile ann, agus tha iad airson iad fhèin a bhàthadh ann an Gàidhlig, agus 's toil leamsa an fheadhainn a bhios a' feuchainn ri leughadh agus a' sgrìobhadh ann an Gàidhlig. Sin far a bheil e doirbh. Neo-ar-thaing tha e furasta gu leòr cil-onaidh mar a tha mi fhìn a ràdh, "Che bella cosa na jurnata 'e sole." Chan eil e a' ciallachadh sìon, really. Chan eil ann ach dìreach mise ag actadh. Agus 's e an rud a tha mi a' feuchainn ri ràdh, 's fìor thoil leam, agus tha moladh mòr agam air daoine a dh'ionnsaicheas mar a sgrìobhas iad, 's mar a leughas iad Gàidhlig. Thoradh, thuirt mi mar-thà, tha mi cho cinnteach ris a' bhàs, mura bi comas leughaidh is comas sgrìobhaidh aig sluagh, bàsaichidh cainnt am beòil. Thèid e bhàs. Sin an aon rud a tha a' cumail cainntean, cànanan beò. Cuimhne agam, chuala mi stòiridh a bha seo, às na ficheadan, ann am Prague. Agus tha mi a' smaoineachadh gur ann an uair sin, an robh iad saor às an Austro-Hungarian Empire? 'S dòcha gun robh. Na Slavs aig a' cheann a tuath, an dèidh a' chiad chogaidh. Co-dhiù, bha suail de dh'fhaireachdainn anns an dùthaich gum bu chòir dhomh an cànan Czech a thogail. Agus aig coinneamh ann am Prague, ann an rùm, ann an clòsaid a bh' ann, bha còignear aig an robh Czech mar chainnt mhàthaireil. 'S e cainnt am màthar a bh' aca. Agus am fear a bh' ann, chan eil cuimhne agam dè an t-ainm a bh' air. Choimhead e air an doras, ars esan ris an fheadhainn a bha timcheall air a' bhòrd, "Nan tigeadh Serb no Gearmailteach craicte le boma na làimh, nan sprèigheadh e boma nar measg, rachadh ar cànan bàs, cha bhiodh guth tuilleadh air." A dh'aindeoin sin, chùm iad orra, cha tàinig mad bomber, agus a-nis ann an Czechoslovakia tha a h-uile duine ga bruidhinn. Gabhaidh e a dhèanamh, agus tha eisimpleir eile againn ann an Israel, dh'ionnsaich iadsan Eabhra gun dragh sam bith. Feumaidh meas mòr no miann aig an luchd-riaghlaidh airson cànan a bhrosnachadh. Feumaidh tòrr airgid a bhith ann. Uill, tha mi a' smaointinn 's dòcha gu bheil sin againn. 'S iomadh rud a chì am fear as fhaide beò. Thig air ais an ceann 10 bliadhna. Bidh mise san t-sèithear is mi ràdh, "Bha mi ceart." Agus bha sibh ag ràdh cuideachd gu bheil an cultar cudromach, a bharrachd air a' chànan fhèin. Uill, 's e rud a tha cho doirbh, greimeachadh ri cultar an latha an-diugh. Tha ceòl ann, tha ceòl ann. Bha e furasta gu leòr nuair a bha mise a' fàs an àird. Dh'aithnicheadh tu an cultar. Cha robh anns na daoine ach peasant farmers, agus bha iad ag obair cruaidh agus bha iad tapaidh. Seanair a' ghille ud a bha a-staigh, tha mi a' creidsinn seanair do Gillian a bha a-staigh, bha iad uile ag obair cruaidh agus an rud bu chudromaiche mu dheidhinn a' chultair aca, 's e cobhair. Bhiodh iad a' cuideachadh a chèile. Bhiodh iad a' cuideachadh a chèile. Cha shaoileadh iad dad sgioba buain mònadh a chur a-mach gu banntrach shìos an rathad, thoradh bha fios aca gun robh iad uileag às an aon staid. Agus mura toireadh tu cuideachadh no taic dha do nàbaidhean, bha thu ullamh, bha thu ullamh. Sin an rud bu mhotha. A-nis, dh'atharraich an cultar, tha mi a' smaoineachadh gur ann à Ameireagaidh a thàinig individualism mar seo, mi fhìn, mi fhìn. Dèan cinnteach gu bheil thu fhèin math gu leòr mun toir thu sùil air do nàbaidh. Agus coma ged a bhios an tè a tha shìos an rathad an shin ann an dòrainn is ann an staing. Chan e do ghnothach-sa a bhith a' dol nam measg. Fuirich far a bheil thu, agus dèan cinnteach gu bheil a' chlann agadsa a' faighinn gu leòr de bhiadh. Agus tha rud dhen sin anns an t-sluagh againne an-dràsta. Chan eil duine as aithne dhòmhsa a chuireadh a chùl ri airgead anns an t-saoghal a tha seo. Tha iad uileag làn capitalist Ach mi fhìn, 's dòcha. An aon duine nach eil dragh aige mu airgead. Ach tha an cultar air atharrachadh. Agus uair dhen robh an saoghal, bhithinn a' smaointinn gur e am buadh as motha a bh' againn mar Ghàidheil gun robh sinn math ann am blàr. Ò, bha, bha sinn foghainteach. Ò, na saighdearan Gàidhealach, cho math 's a bha iad gu sabaid. Ach a-nis, tha mi a' smaointinn gun robh Colonel O'Neill, fear Èireannach a bha gar toirt timcheall air Èirinn, cuine a bh' ann, còrr is 40 bliadhna bhuaithe. Bha esan ag ràdh gur e coibhneas, coibhneas, sin agad am buadh a b' fheàrr a bh' aig na Ceiltich. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e ceart. So, mar sin, tha rud beag dhen sin a' dol fhathast an seo. Chan eil agad ach a ràdh, mar shamhla, cuimhne agad gun robh mi ag innse dhut mun bhàrdachd a sgrìobh mi do Phòl. Chan eil agad ach a ràdh a-nis, tha Ronald John, tha e a' ruith ann an Lunnainn anns a' mharathon agus tha sinn ag iarraidh beagan airgid, thoradh tha e ga chur airson pancreatic cancer no rud. Gheibh thu, tha iad math. Tha iad uabhasach math. Cuiridh mi geall gum bi sluagh mòr ann an Càirinis air an ath mhìos airson Eilidh. Disathairne sa chaidh, bha Peigi agus boireannaich eile agus fireannaich, 's ann a bha iad a' sgioblachadh a' Chala ann am Baile a' Mhanaich. Thionndaidh iad a-mach nam ficheadan airson siud a dhèanamh. So, tha rud beag de chobhair a' dol fhathast às a' chultar againn. Ach tha e ag atharrachadh, agus mar a thuirt mi, tha e mar gum biodh tu a' feuchainn ri greimeachadh ri quicksilver, mercury, grèim fhaighinn air cultar. Ach tha e cudromach cuideachd. Agus an rud as motha, tha mise a' smaointinn, a tha a' cunntas nam bheatha, 's e sloinneadh, obair sloinneadh. Ma tha sloinneadh agad, chan urrainn dhut a dhol às àicheadh, sin an seòrsa duine a th' annad. 'S dòcha gum feuch thu, mar a bha mise a' feuchainn nuair a bha mi beag, a bhith nad chowboy. Air neo, nuair a bha mi beagan na bu shine, bhithinn ag innse do dhaoine gur e helicopter pilot a bh' annam. Ach aig bonn mo chridhe, bha fhios agam gur e Tormod, an gille aig Peigi Bheag, nighean Anna, nighean Aonghais 'ic Iain Mhòir, a bh' annam. Chan eil atharrachadh air. Agus tha sin cudromach an-diugh. Cudromach an-diugh. Cluinnidh mi na psychobabble a tha seo, "Find your inner being, centre yourself." Uill, a chionn 's gu bheil sloinneadh agam, tha mise an-còmhnaidh an teis-meadhan Tormod, agus tha mi gu math taingeil gu bheil cuideachd. Tha mi gu math taingeil. Chan eil mi air mo bhuaireadh a bhith a' feuchainn ri bhith cuideigin eile. Tha fhios agam cò th' annam. Tha pìosan dhìom as toil leam, tha pìosan dhìom gu math lag, ach bidh mi a' dèanamh mo dhìcheall airson na rudan a th' annam a tha meadhanach math, siud a leudachadh agus na rudan a tha mi ag aithneachadh an taobh a-staigh dhìom nach eil cho làidir, tha mi a' dèanamh mo dhìcheall airson siud a dhèanamh, iad siud a dhèanamh rud beag nas fheàrr. Agus chan eil dòigh eile air. Sin agad crìoch àraid Thormoid. Math fhèin. Taing mhòr, a Thormoid, bha sin dìreach. Sin mar a thòisich sinn Diluain, a' chiad rud a thuirt sibh, tha fios aig a h-uile Gàidheal cò e. Tha, tha, agus 's e sloinneadh a tha ga innse dha. Ò, tha mise cho taingeil, tha gu dearbh, thoradh, uill, a h-uile h-oidhche, bidh mi a' gabhail m' ùrnaigh, chan eil fhios agam a bheil an cruithear ag èisteachd rium, ach tha mi a' gabhail m' ùrnaigh is ag iarraidh maitheanas om mhàthair, agus om athair, ged nach robh mi ro eòlach airsan. Ach tha iad nam bheatha fad an t-siubhail. Tha iad nam bheatha fad an t-siubhail. A-nis, mar a tha fhios agad, tha mi a' dol a dhèanamh òraid aig fèis litreachail an Ulapul. Agus mun tèid mi dhan àrd-ùrlar, bidh mi gam cheasnachadh fhìn, canaidh mi, nis, a bheil fhios agad, a Thormoid, cò th' annad. Agus sin mi, mar gum biodh, stèidhte. Thèid mi dhan àrd-ùrlar agus bruidhnidh mi agus 's dòcha gun còrd e ris na daoine, 's dòcha nach còrd, ach 's ann bhuamsa a thig na faclan. Mar a thuirt am Muileach, "Òl a bhith buileach, tha tuilleadh sa stòb. Deoch slàinte na muileach, len cruinneagan bòidheach. Òl a bhith buileach, tha tuilleadh sa stòb." Am muile nan garbh ann, tha fiadh às a' gharbhaich, tha gobhair is meanbh-chruth is sealgair an eòin ann. Òlaibh i buileach, tha tuilleadh san stòp. Slàinte mhath, a Ghòrdain. Fantastic. Math dha-rìribh. Taing mhòr, mhòr, mhòr. 'S e seachdain air leth a th' air a bhith agamsa, dìreach a bhith a' còmhradh ribh agus a bhith ag ionnsachadh bhuaibh. Tha sibh air tòrr ionnsachadh dhòmhsa tron t-seachdain, Thormoid, agus tha mi gu math taingeil airson sin. Tha thu dì-beathte uair sam bith. Ceist sam bith a th' agad, thig thugam an seo, agus 's e mo ghuidhe cuideachd, ma tha gille òg a-muigh an siud as toil leis a bhith a' seinn, ma ghabhas e nòisean dha na seann òrain a sheall mise dhuibh air tape, faodaidh e faighinn in touch riut agus cuir email thugam no. Chan eil mise cho òg ach bu toil leam fhèin feadhainn dhiubh ionnsachadh. Well, tha iad glè mhath, chan eil iad aig duine sam bith a-nis, chan eil. Am fear mu dheireadh a bha siud, tha mi a' smaoineachadh gur e Flòrag 'an Tàilleir a thug dhomh e. Agus fhuair i fhèin e bho Anna Johnson anns a' Ghleann am Bàgh a' Chaisteil. Cuiridh mi geall nach eil Muileach beò an-diugh as aithne dha an t-òran sin. Òlaibh i buileach, tha tuilleadh san stòp, Muile nan garbh-bheann. Agus feadhainn eile cuideachd. Mo nighean dubh, tha bòidheach dubh, mo nighean dubh na trèig mi, ged theireadh càch gu bheil thu dubh. Na h-òrain a tha siud agus, tha O 's toil 's gur ro thoil leam, an t-òran Sgitheanach. Chan eil duine gan seinn an-diugh. So ma tha cuideigin a-muigh an sin, ma tha cuideigin a chì am film agad mu dheireadh thall, bhithinn gu math deònach na faclan agus na fuinn a chur thuige, oir fhuair mise an asgaidh iad agus duine sam bith aig a bheil ùidh asta, gheibh esan an asgaidh iad cuideachd. Well, sin againn. Sin agad e. An cultar Gàidhealach.